बड़ा मजा आता है जब पत्नी पड़ोसन से कहती है, मारे माटी के घर में भरई जा जेड़ू। हाँ, आई रियो हूँ यार। अबे हापड़ा भी नी दोगा कईं? हाँ, बस हापड़ लियो। देखो, ठंड बढ़ी गई है, नई जैकेट ही लेनी पड़ेगा, बाकी अणी साल भी मांडा की कई उम्मीद नहीं है।